من رمضان رخشانم، صیاد پرهٔ اتحادم. زمانی که من بمام ایه حتی یک ته می ریش سفید نبو، سیاه نفت بو. الان تمام می ریشان سفید بو، هیچ امیدی از پره، آیندهٔ خودم ندارم. خب پرویز، صبح تا حالا یه هفت تا ماهی بیگیتی. آره، با هفت، چند تا کارگر؟ 50 تا کارگر. 50 نفر صبح تا حالا 700,000 تومن کار. 700,000 تومن چرا؟ با سوخت، هزینه. بعد اشان ده درآمد دیگه یهنه، داره دیگه، نه؟ درآمد نه، دیگه با یه میان بساده بساده. مسئولین یه کمکی بوکونید که ایچی بیمه شامل حال صیاد ببه. الان 6 میلیون تومن کنیم بشیم کجا چی خواهی بکنیم؟ هیچ درآمدی هم نداره. چطور باید جوابگوی زندگی بو معلوم نیست. نه بنزین، نه گازوئیل، نه روغن، نه طناب، هیچی. بیمه‌ام ماهی 650 تومن خودمون از جیب دهیم. من نتونم برای می زن زای ره حتی دو تا ماهی ببرم، چه برسه بخوایم پول ببرم. صبح تا غروب همون سیلی هم زندگی کنیم. والله خدا شاهد، خانه هم شیم می زن هم که می دعوا. اعصاب خراب بودی. من خدایی اصلا هیچ ماهی نم صبح روز بی. یا الله، یا الله. طناب نیچه اویا کیلو 100,000 تومن. تور 150,000 تومن، 200 تومن. تی بالی ایسام جانم گوشت، بیجارم ندارم، زمینم ندارم. اما با سیلی امی صورت ترواوی داریم، حتی با سیلی امی تراکتورانه. من خدایی، الان یه نفر از کفی بگده. خدایی اگه بیمه آوا. 75 سالم سن داره. بیمه، 75 سال بیمه نبو. بیمه آوا. کومه ایسیه. اینه لخت خون بوکته، اینه مغز من جمع بو. نه پرداخت، نه پول داره هزینه بوکونی. اما من که بودم نفرات 20,000 تومن، 30,000 تومن، 50,000 تومن. پول جمع بودیم. پول جمع بودیم. از این سنم چی شه بعدیم آقا که بتونه فردا امی این همکاره، خدا نکرده دچار مشکلات نبو. صیدم که تو امروز بیدی، خود بیه مشاهده بودی، بیدی. بله. صیدم تو بیره بیه براسه، با یک طور دیگه. الان چند ساله وضع صید اتو بوبوسته؟ اما اون موقع بهتر بوده؟ بهتر بوده. الان هفت هشت سنه افت بوده. هفت هشت سنه خیلی عالی بو. علتش چی تانه ببه؟ به خاطر اینکه روخانه آب همه آلوده‌یه. ماهی با روخانه بودی، یا توشانی موقع نزنه، ماهی آب همه کثیفه. تو یارو تمام زباله پواله، همه زباله روخانه میان. رعایت هم نوکونن. نه بیمه داریم، نه عاقبت داریم، نه آینده داریم، نه چی. دولت هم کی به فکر آنه، دولت یک سوبسیدی برای پره فانده. فقط بعدی سر قانون آمده ده. هیچ کسم نیسه که امی جواب بده. عقب بیشید. هر کس هم بازی چه گو دونمه، سختی شیمی زندگی دونمه، شیمی مشکلات دونمه. ولی خب اگه دونی، چرا انجام ندی؟ این امی سرگذشت پره.